Tanü iba channel repranger ajak dang okula kenedi salem abener. Tanü tar nunger otsü atongtsü atema okulai mapang agütsüogo, anungji kanga dang pelar. Tanübo ogo, ni ibaji ta mishili saka nai memba tar nunger otsü ka shang, tanübo. Aija oda, ni memba otsü ta kidang meteta liba ka. Semchir aser tebu na otsü ka lir ya. Aja. Ai tajung aja. Anungji semchir aser tebu na otsü ji ta tsüka shidi. Akidangji kibong ka liasü ja. Ta par kibong nungji tebur jadu tanur ka ngua liba. Tebur jadu hangji tila südang tsürabur süadokba ji, ana pongla ji. Anungji tebur kidang oa agi semloka li. Aser tebu ya semchir ji kanga dang meyima, ana palua kanga junga meyima mesütet. Aser iba mapang nungji, pa ya tebu ya shibaji kanga anga aru. Saka par lemdakji tsüngsarusa kanga dang nükra küm ka ha. Anungji alua yimertem ajak tsünü sempongtsü yokba tsük nungi tenükra yakji aruba ha süa ja. Joko tsünglu maru. Anungji nüburtemji joko alu otsü melenji arem ya talentang timba hen a ya. Kar ayong yaor, kar shi insi yaor ta ta, yamaji dang hunüteba, itemji dang benra toka yoka jung ha lia oba. Anungji semchir jagi tebu dangji, oba wana ta, tangar ama ayongi kenoti koma asütsü ta asü tebu jagi, tebu ni ya shiba anga. Anabo chiyong nung, alu nung, ayong nung tsü tera libaji, meroba libaji, nai dang, obulai mutongrong nungji hai noktsüdi. Ta ju ta anabo nai ya ji bena tokli ni mutongrong nung inoka ali holoktsüli ta ha hadi. Anungji tangar mutong asüyong anabo masütsü. Ta sünung shitakba tebu ashi amaji, pa tebu ashija angatsüji bena toker, mutongrong nungji tsü noktsüli ta asüdang, mutongrong ja jakji kanga junga ina tsükai ka arua ha. Joko tanajibo. Saka tebu jagi, külemi ayongi ji, ayongertem denji parnoki muhunre. Anungji tebu jagi semchirji memba agi, ana ta kenübo, angu abu ya otsüko, oda obu lia shia ngangang ne, tali. Ai, tali tebu ya shija angali. Ta aruba, kenübo, ayonger aodangji, tanü alu ya aodangji. Ayonger temjagi, tanübo angji nüngküm nung nungoktsü aya. Taji tebuji kanga nemji mabilema. Taji pai ayonger aortemi semchir nungoktsü nungji ayonger nemji ken ka tenoktsü ha. Tanü bila, tentsü mopung asü, septsü mopung ar, nüngküm bang nung, tali sangba ita nungoktsüdi ma, ta tenem temba ken ka tena ha. Tanguba ji kecha ha, ta. Aina nungoktsü nungji ta. Ni na memba ji ken ka tena bang. Ta shir. Aser liyong aodangji, tebuji semchirji kanga mem nungji. Semchir dangji meyima, ayonger dangji. Nenoki ayong nunga taküm tulu pur bang. Obulai tsük, nenoki mishiba agütsütsü. Kü nemang taküm ka pur bena toksa. Ta shia ja. Ta shi. Hai, ta her. Ayong yaotem jagi parnok ya shia mama tsük jagi energy to. Angu taküm ka bena toksa. Ta shi tsüka ki angu jali. Ta shi anguji bena toker. Par tsünji loki. Ako tulu ka liba yakji tsüsa ngai noker. Angu takümji noko tsü ja tebui. Ta ji to. Tebu ya semchir memba ya tuji. Tebu ana ta. Angu obu tena angu bun, mobun raji. Obun ya angu bun ya to ta ji. Tar tsün ja ni lur, nok ja kütsür. Angu takji la banga nung pala hata. Angu taküm tsü nung tsü ji to. Pala hata anguji pa ta semchir nemji la patak tsü. Mulung shi hata bun lur. Kidang kanga junga sur. Jungba. Iba anepdang jungba maji. Kodanga, mijung danga. Taji obulai tanep mijungba yabo ni kodanga mamatsü. Taji aja. Aji. Idangji tala, oi. Aji ato. Alima nung tsüka ki mangutsü kecha maka. Anungji nai obulai shiba anga. Meranga ya nungji. Anata. Angu takam bua jia junga oto. Taji asinga na. Tetsü tebu ya jiwa o mendoktsü. Ta, iba jagi tatak rutsü ha, tebu tanabo, tsüka aika ro, aoa takam bua jia, ta jembia ro. Taser, tanur tsü, tatak rutsü, tansü sa shiwaji, wula nungre. Ayonglen kanga ya tarbo. Aser shi kanga intsü honderbo, alu mapa nem tarutsü. Pur memenep, kibong tulungi lua ki sensak tena liku te. Anungji, ayom ya talen kanga tenem nema. Ta ha jembia ro te. Anungji tang ta shi, ayong ya ta hondertem, alu doktsür, meranga mena. Shigari hondertem, pur memenep ra ta jembia ro te. Ne, aya. Ta, nungu zi jai pa ta shi ji, nya ko pa ta shi, shi zero wa ji. Aya, ano aja, ta jungba tu ya. Ta ta. Seno, aoja, yamaji, sa, tsürabur jembia, arua ja. Rada unerbo. Tangar pangar memeneper, ta ba ja, Aibo. Ti sha, nga sha ji ni ya. Pangar memeneper bo. Oh, aji lesson tulu ka ta ja. Ai, kanga pelar no aji, aji tanga sangsi lesson tulu a.